Uxay, uxay hnuma tdo miyah mhru, uxay so kiya. Oh, imalu bi uqun. Hnsiyang bali kiya. Hnsiyang bali. Chiya bi uqun. Chiya bi uqun han. Chiya bi uqun. Manu ka hnu niya? Ntna nanaq so ngiraw ta sayang ah. Oh. Niqan huwa kuri mi, niqan ni uxay huwa kuri. Oh. So kiya ngiraw lmiqu cbiyaw. Oh. Nsa ku tuhuy tama mu lmamu ngiraw hmi. Oh. Sana lmamu han ku bali wah. Oh. Niqan cikuh hay so hdagan ngiraw ka lmiqu kiya sa mhidaw cikuh hiya han. Mowit hari do kiya ka sapah na mi halang ya mhidaw dnamux da. Oh. So kiya yami cbiyaw. Niqan hnu isa manda, klaun mu manda kiya, dehung kiya? Ma dehung mhru dheran kiya. Thgay hmi kiya? Mhru dheran niqan han cbiyaw alang ta hini. Uka da, ini qtay da sayang. Yabi murus ni dami, murus noyaku. Murus noyaku do uka miyah dami. Maluqi, maluqi ke sabi. Sabi buraw do. Ke sabi buraw do. Shebele. Shebeyo. Asi ka klaun mita, ini klaun mita do niqan doku do mahmi ke. Iya ko. Klaun nanaq. Klaun mita. Niqan cikuh cnduray hmi bsiyaq da. Uka da sayang, ini qtay da. Ini qtay da sayang. Niqan cikuh ha cugal. Ini hari posa noyaku hmi qmpahan haw. Kiya miyah ha kiya. Wada pqidu noyaku dami, nenencun mi hnu pa. Nenencun mbiyax hmi kiya hnu musa ruwan dheran hmi. Lamu hmi nenencun wi ni palaku awi hmi. Kiya palaku awi. Iq. Kiya ini uka da dehung kiya. Uka da hang. Uka, ini qtay da. Ini qtay aku da ubi ka qmpahan ma hami cugal. Oh. Uka da. Asi ka hnu hami ka, asi ka ciye. Ciye ni kan? Nanagacu. Oh. Nanagacu miyah hnu kiya. Ini dehung kiya? Miyah, oh. Oh. Kiya? Nanagacu do kiya ka miyah da dehung kiya. Oh. Wana ciye ga? Nanagacu miyah ka dehung kiya da. Oh. Hmru da. Oh. Ngiraw kiya wa? Ngiraw o. Mhmuc kiya? Saan su tmuting do kiya ka mhmuc miyah da. Do bi so bi sngkluy hay. Do. So bi sngkluy. Saan su tmuting ka qhuni do miyah kana da hami uku. Ya bi hnu kiya hang. Dan su tmuting sahaya ghak na dega? Ha? Ghak? Uka ghak. Qhuni nanaq o. Okay. Dan su saan tmuting do, okay, niqan bi na amuy. Uka musa, amuy. Musa trhak da. Trhak da. Uka. Malu qhuni kiya. Uxay buraw bale kiya ga waso bi, uxay buraw bale qhuni kiya. Ttingun su ka buraw do musa mgrung da. Oh. Buraw, oh. Buraw snha kiya kiya. Ini buraw bale hang? Ini buraw bale qhuni kiya. Nasi buraw do ngac ero ne dami. Dan su tmuting do musa mstuq da. Oh. Musa mstuq da dan tmuting da. So kiya. Ma, kingal ma, ke, man sklui, sklui. So bi sklui. Hami so kiya ka, sklui. Ttingan ka qhuni do miyah ka ngiraw da, sbi sngklui dami ka. Hnto pi ang. Hnto pi bi da. Sklui. So kiya. Oh, sklui. Dhan ku bi mbahang sklui ni. Oh. Hnto pi. Hnto pi bi hmi kiya. Sklui. Kiya so bi sklui ku bi ka ngiraw da mhru wa. Oh. Kiya kana kingal qhuni ni kana da miyah. Sa tayo lmamu ngiraw tama mu mi yaku cbiyaw. Paru hiyi na kiya? Paru duma mi cikuh duma. Oh, so bi nhuma ta ngiraw ga? Nhuma ta ngiraw yase na kiya hami, yase sun ha hami ngiraw kiya. Uxay hnman iyu kiya. Uxay hnman kona kiya. Kona. Uxay kona. Uxay hnman ni so iyu pa. So bi kona hami psaan dha hnu ngiraw cbiyaw. Hami niqan iyu ni hami hman ta hani tbabaw na do psaan manda kiya. Psaan nori mi. Nori ami hpuyo hami ka mtalu. Uxay ka cbiyaw ha, cbiyaw ha ga. Prajing bi mhuma ha. Ponci sun ha kiya, kikay kiya. Ponci. Ponci. Ponci sun ha tmatuk do. Miyah da so bi haya, hnu kiya. Qhuni. Kiya ka psaan ruwan ha ka hnu hang. Iyu kiya, iyu kiya. Iq. Ma cnduray hari kida kiya, uxay so kiya ka nsa hnu tama mu. Ni psaan manu kiya kiya. Ma cnduray ka psaan iyu ponci da mi rbqan daha hami niqan bling daha hami kiya psaan daha ha ka iyu da te. Uxay so kiya. Oh, ka nsa su lmiqu ka ni qtaan su. Kiya. So hnu tama su nsa pskluy, nda tmuting qhuni. Qhuni hang ni. Kiya. So iko ripay do mhru ka ngiraw da. Oh, ini biyaw hing. Ini biyaw. Asi ka hnu ka, asi ka qhuni. 很潮濕的地方啊。So ngu. So msmur. Msmur kiya, kiya. Oh, msmur lmiqu ah. Msmur lmiqu. Msmur. Oh, msmur. Msmur. 這個是潮濕。 對，so bi 潮濕 hari. 潮濕 hari, oh, msmur. Msmur. Oh. Asi ka so nii ni han ka mhru na naq ka ngiraw da. Kiya. Hui ni, niqan ni so qita ka hnu mana qlung. Niqan uri qlung. Niqan uri. Niqan uri. Ibi kndux hari hing. Niqan kndux, niqan hlpis na uri. Niqan hlpis mi kndux. Ma ka kndux, qlung boyak sun daha kiya. Kndux ka? Ah. Kndux, qlung boyak. Qlung boyak kiya, so kiya kari rudan. Malu anu qlung boyak kiya? Kndux ni apa? Ibi mtna rehaq qri. Qri. Oh, qlung boyak. Iya, qlung boyak sun daha kiya rudan. Oh, hlpis na wa? Hlpis na qlung, manu da kari Sediq kiya? Niqan uri? Niqan. Niqan kari Sediq. Qlung hlpis na ya. Oh, qlung hlpis. Hlpis do popo ta ma. Popo ta. So kiya. Oh. Niqan na so bi sklui na, nsa su tuhuy tama su musa lmiqu. Kiya. Qntan su ga? Kiya nsa nami, ma nsa mita wasin daha mi. Nsa ka tnquli meme ama su ga uri. Oh, Rabay Kuray. Rabay Kuray. Hangan niya. Nsa uri, daha nami nsa. Nsa tuhuy snaw na ka hiya. Nsa ku tuhuy tama mu ka yaku. Sa kiya musa nami lmiqu. Oh. Qtaan Karengko do nsa nami ya. Aluy. Domong hiya? Nuda nami nu kida? Muda nami hiya Sinoko hami. Ya Sinoko. Ga Sinoko ino ten, manu sun ha da kari Telu kiya. Dgiyaq rai. Cilay san ma. Kiya, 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 kiya. Cilay. Cilay san na. Kiya muda. Nuda namu hiya? Muda mi, dhuq nami dgiyaq do, tmabuy nami da, musa nami quri dheran ni Karengko da. Musa posa wasin hiya, tama mu mi Bsiyaw. Oh, Bsiyaw. Bsiyaw. Snaw Rabay Kuray kiya ka tnquli meme ama su ni ya. Ama mu ni ya? Ama mu ni? Iya. Bubu mu ni ka? Tnqliyan ni kiya uka laqi niya Rabay Kuray. Oh. Kiya ka tnquli Robo daha mi, Robo, Robo. Oh. Robo hangan na ay. Robo, kiya tnquli Rabay Kuray wa, Robo ka. Nangan na niki tna cipiq sa. Tama. Nangan na cipiq sa, tnawa da mhuqil ka bubu daha da. Uka ka munuh hiya daha mi. Niki ka, uka laqi na ka Rabay Kuray. Hiya ka mangan da, suna toda da. O, sinato dada. Nmalu bi han, wawa wah, Robo ka. Uxay so ki qaqay na qniyuc sa huling sa. O, qniyuc ta huling? Qaqay na kiya ga. Kana ka ici btrih ni kana ici qaqay na mi, qthu da mi. Iq. Ibi baking huling, uka iyu hmi cbiyaw. Kiya, so kiya uxay sprang so kiya Robo ka, qaqay na, malu bi qtaan cbiyaw wah. Robo ka? Meme ama so niya. Pika hmi hiya mang? Pika. Kiya, qniyuc sa huling. Uka iyu hmi cbiyaw. Kana hini wah, kana dapin qaqay niyaw. Ya, ebi wada daya da baking. Iq. Hay, haw ini huqin, hay. Kiya. Nsa to da do kiya ka qiyucan huling hada sa hiya. Ya laqi han. Bi laqi han. Uka iyu hmi suhan. Uka iyu se cbiyaw, ana mangan duqa. Waynu ka iyu dha, iyu spriq. Spriq iyu dha cbiyaw. Klang su hangan spriq kiya? Ini mklay ka hangan na dahu. Ini mklay ka da. Klang ka hnu suhan no nsa nami kmurun kiya ma. Kmurun payay. Ni ga hnung yayu da baga mu ni. So krtan yayu da, hay. Krtan yayu da ni so bubu mu ni ya. So bi bubu mu ni ya, msamang spriq. Iq. Kiya ttingun hami, ttingun. Sricuh ini do. Kiya, asin pqali. Kiya. Masu klaun. Baga mu hami. Baga mu ni. Dua, uka iyu. Sabi labang hay wasaw na kiya. Kiya, ya, iba asaw manu. Sabi sahaya ni. Msamang hay, ptingun. Stmakun han kiya. Stmakun niya da ni, asin niqan so bi qsiya da hami. Qpali. Asi qpali hada. Asi qpali hini da. Naruhu. Anu ka, ya spriq mrmun kiya, mrmun, hay. Iyu da hami kiya. Ya, snalu na ka Utux Baraw uri, hay, iyu ka, hay. Spriq pa. Mnkla saku rudan. Mnkla. Uxay sun naqah tunux ta rudan cbiyaw. O. Yaqah. Haw. Btuqin ka niya han. Kiya duya ha, kiya duya. Masa bi mkung hari hu? Mkung hari. Ndo, mkung hari o. Hini hay bi na bubu haw. Hini. Iq. Mkung hari da hay. Mkung hari da. Wah. Naka. Mamoto kida. Ito ko mo sahiya kisa mita. Nta. Usa tlung hiya da. Anu suga. Ya, anu hiya. Lahi ka anu da tlung naq anu hiya da, snduray kida. Inu. Tlung hiya naq, hini, hini. Tlung hiya. Kiya uri manu, haw. Tlung hiya da. Kiya uri manu. Tede bino. Tlung hini hami snduray. Yaq. O. Kiya. Kiya, mrdax kida. Malu. Kiya, kiya. Mrdax bale. Kiya, mrdax bale te. Ma malu ka hini. Kiya, thura be hay. Thura, thura bale. Thura bale. Qgitang kiya, anu ta da. Kiya, kiya. Kiya. Bubu ha. Suxan o, mhuma na manu suxan? Mhuma bunga mi macu. Bunga mi macu? O. Ni namu sbay ngaw ciki da han? Ini. Uqun nami na kiya. Macu mi bunga. O. Msa mhuma ini qpahan ga? Mana mi qpahan nami? O, dhiya ka saan mhuma qpahan. Dhiya qo. Uxay dalih. Mi kiya ka musa ni ma, musa ku mapa bunga do ngalan mhukuc muda hakaw ka recang muda. Rqling, qnawan kiya ga uxay qthuro. Qnawan na. Nawal. So hakaw? Hakaw cipiq o. Cipiq? Uxay labang o. Hakaw manu kiya? Hakaw qhuni. Qhuni. Ndo ka ntapaq ka hnu kiya.